Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ tuˬ ve tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 20 awˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui ve awˬ pa lehˬ, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ pa htawˇ, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve hk'e, taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ choˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha nawˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ tcuh piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ sheh htaˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a taˍ ve hk'a shuˍ, sheh k'ai chehˇ a ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˬ k'a haꞈ caˍ taw chehˇ ve, feuˉ deh chehˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ chehˇ ve, choˬ kaˬ lo yaꞈ sheh htaˇ huˉ a laˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˬ jaˇ-oˬ ve awˬ hoꞈ tawˆ la k'oˆ leh, maˇ mawˇ sheˍ dawˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ kaꞈ, yuˇ meh, oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, choˬ kaˬ lo oˇ ve pfuhˇ tiˍ hk'aˇ ciˉ ciˉ tawˆ gaˇ shaˉ k'ai-oˬ laˇ. K'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ tuˉ tcuh maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ca caˍ ca taw laˇ ve haꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ choˬ kaˬ lo chehˇ a leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ laˇ ve lehˬ, chi teˇ hkui nawˬ hui geh lo pehꞈ laˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ Caˇ liꞈ maˍ toˉ kuiˬ awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa aˬ meh caˍ k'aˍ loˉ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve k'o le, na lawˉ bon nawꞈ pa k'oˆ lehˬ, k'aˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ hk'e k'oˆ ve, maˇ cawˬ puiˉ puiˉ-e te leh k'aˍ jaˇ hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ nyi ma maˇ sha nyi ma maˇ sha leh, ngaˬ pa chi hk'aˬ hk'e taw taw k'aˍ ve le k'oˆ leh na nyi piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'o k'o, yehˬ k'a kaꞈ bon lawˬ leh awˬ caˇ kuiˬ awˬ k'oˆ ma le, po htoˇ yawˇ a awˉ hk'e te laˇ leh ngaˬ kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ chi kaꞈ nyiˉ hk'e ce ngaˬ awˬ chawˇ shaˍ laꞈ ma k'oˆ ve, hk'e te leh, ngaˬ hk'a dehꞈ na ve shu g'uˇ suhˍ ngaˬ pa meh caˍ k'aˍ lonˉ g'a k'oˆ hk'aˬ hk'e pa taw ngaˬ chi beuꞈ a le. Hk'e te leh, yawˇ hk'a dehꞈ nyi piˇ a le. Yawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, nawꞈ pa teˇ g'aˇ oˇ htaˇ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ te ve yoˬ. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, shu suhˉ ponˬ laˇ k'o, pehꞈ shaˍ pehꞈ laˇ k'oˆ leh pehꞈ shaˍ chi kaꞈ awˬ htuˉ pui te leh yuˬ e laˇ ve ce, htuˉ pui te leh, nawˬ aˉ hk'aw ca taˆ te piˇ leh, yawˇ ve a mvuhˇ ponˬ tuˬ awˬ pon ca te kaꞈ, nawꞈ pa k'oˆ k'aˍ jaˇ, maˇ yuˬ hk'e k'oˆ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ nawꞈ pa k'aˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ chi leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ leh na k'oˆ leh, awˬ caˇ kaꞈ awˬ caˇ peuˬ geh te leh, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ a le k'o, a viˉ-oˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ pa lehˬ yaꞈ nyi nawˬ k'oˆ ve hpu htuˉ ve haꞈ, caˇ haꞈ yuˬ aˉ hk'e k'o, yaꞈ nyi yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ moˍ chi chaw maˇ hpehꞈ-oˬ hk'e k'oˆ piˇ ve. Aˬ ma te leh le ce, liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ hehˉ k'oˆ piˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpu shi mawˇ jaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ ca caˍ ca taw laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ haiˬ ve laiˉ ceuˬ k'ai yoˬ hehˉ hk'e k'oˆ piˇ ve. Aˬ ma te leh hk'e k'oˆ ve le hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ pa shuˉ maˇ dawˬ tzuhˬ maˇ dawˬ nehˉ awˬ, yawˇ paw aꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ shuˍ hk'e, shuˉ leh tzuhˬ aꞈ ceuꞈ jaˇ law k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ca k'awꞈ te k'oˆ lehˬ, leuˉ yoˬ hehˉ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ tiˉ yawˇ chi aˬ ma hpehꞈ ve le k'o, laˬ hkehˇ aꞈ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ve laˬ hkehˇ yawˇ dawˬ a ve aꞈ g'awˬ dawˬ leh teˇ pawˆ tiˉ yehˬ awˬ yaꞈ e ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yawˇ hk'e te k'ai laˇ htawˇ ngaˬ yaꞈ nyi tawˇ yaw yaꞈ jaˇ-oˬ hehˉ dawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ caˍ laˇ ve a viˉ paˍ oˇ ve chi awˬ hk'e po htoˇ shaˍ laꞈ ma yaꞈ nyi nawˬ tawˇ yaw laˇ ve k'oˆ lehˬ, cawˇ jaˇ mehˍ hk'e k'oˆ laˇ ve. Ngaˬ meh ngaˬ yaꞈ jaˇ-oˬ hkawˇ yawˇ chi teˇ hkui beuꞈ leh awˬ tu k'oꞈ yaˇ laˇ ve bvuhˇ bvuhˇ k'ai k'oˆ piˇ yehˬ k'ai leh suhˆ baˆ yehˬ hpehꞈ pa taw. Hk'e te leh, maˇ heˆ nawˬ k'oˆ piˇ a ve yawˇ hkanˍ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ oˇ hk'e tiˉ te ve pa taw yaꞈ nyi yawˇ k'oˆ ve, yawˇ ve yaˇ teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ chaw maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh ngaˬ chi aˉ hk'aw k'awꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ pa k'oˆ piˇ ve, A pa-oˬ, chaw oˇ hpaˇ chi le nawˬ aꞈ le caˍ k'aˍ k'oˆ ve a pa ngaˬ hkanˍ maˇ g'a leh hk'e k'oˆ piˇ ve, oˇ ve hpaˇ chi chi beh maˇ heˆ laˇ ce yoˬ. Oˇ ve hpaˇ yoˬ-ehˉ awˬ kaˍ te leh hpu htiˆ yuˬ ve laˇ paˍ. A pa yuˬ caˇ k'o yawˇ kaꞈ teˇ hkoˇ g'a tuˬ te yaꞈ ve law. Maˇ yuˬ caˇ g'a, maˇ yuˬ g'a ve pa taw, yawˇ kaꞈ maˇ g'a lehꞈ leh nawˬ aꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, taˇ beuꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ beuꞈ aˉ ve chi maˇ cawˇ law. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ te puiˉ ve awˬ pa g'a ve ngaˬ chi g'a ha lehˬ cawˇ ve law. Hk'e k'aꞈ, caˍ k'aˍ lonˉ k'oˆ laˇ teˇ yanˇ ngaˬ k'awꞈ beuꞈ laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ g'aw ve teˇ pawˆ le le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ k'o, G'uiˬsha piˇ tuˬ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, uˉ hpu paˇ hpu taˍ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha piˇ taˍ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve pa taw, choˬ kaˬ lo mui-a ve, awˬ g'uˇ suhˍ mui-a ve, ngaˬ hui awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ uˉ hpu paˇ hpu. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ mawˇ gaˇ ve pa taw, naˆ tsuhˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, mawˇ jaˇ awˬ dawˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi a nehˬ te teh laˇ ve kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ mawˬ ve pa taw kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve le. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ law. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˇ yan jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te caˍ te taw laˇ leh cuˇ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw taˍ uiˍ yawˇ yan leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, Awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi haˉ awˬ pa hpehꞈ tuˬ ve teˇ moˍ k'ai cawˬ la leh, awˬ pa htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh ga daꞈ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ moˍ htawˇ, Liꞈ hpu taw chi aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ hkeh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui ve awˬ pa lehˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ te-a laˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui ve awˬ pa g'a ha lehˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ g'a taˍ ve awˬ pa lehˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve. Awˬ pa kaꞈ ha lehˬ ve hk'e, awˬ yaˇ kaꞈ te-a laˇ ve awˬ pa k'awꞈ ha lehˬ ve, awˬ pa te-a laˇ ve taˇ heꞈ kaꞈ yaˇ k'awꞈ ha lehˬ leh, yaˇ te ve taˇ heꞈ kaꞈ awˬ pa k'awꞈ g'a ha lehˬ ve. Yaꞈ nyi chi lehˬ, awˬ pa hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve nyiˇ chi shehˆ nyiˇ chi awˇ lehˬ, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ pa teˇ g'uiˬ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ nyi leh ha lehˬ chehˇ ve hk'e, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ ve awˬ hawehˍ htaꞈ nyi leh ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'uiˬ ngaˬ pa mehˍ k'oˆ ve chi aꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Shaˍ te shaˍ mawˇ laˇ-oˬ. Shaˍ te shaˍ leh k'ai maˇ puiˉ-oˬ mehˍ. Shaˍ te shaˍ leh zuhꞈ hpu awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ laˇ-oˬ. Yaˇ teˇ g'uiˬ lehˬ, awˬ pa nyi leh ha lehˬ jaˇ mehˍ. Ngaˬ pa lehˬ shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve yoˬ. Ngaˬ pa lehˬ chi hk'e te g'a-oˬ mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'uiˬ chi a shu aꞈ k'awꞈ nyi leh ha lehˬ-oˬ le k'oˆ k'o, awˬ hawehˍ aꞈ tiˉ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ ha lehˬ chehˇ-oˬ ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ-a teˇ naˇ, awˬ hawehˍ cawˬ paˍ teˇ g'uiˬ chi ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Caˇ liꞈ caˇ maˍ k'ehˉ shiˍ k'ai yoˬ. Awˬ hawehˍ k'aꞈ nyi a haꞈ le k'oˆ piˇ-a k'o, g'aw k'aꞈ g'aw maˍ laˇ puiˉ jaˇ. Hk'e k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi a taˍ leh shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve chi, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a meh ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa hk'a dehꞈ nyi-a ve mehˍ. Awˬ pa teˇ g'uiˬ heuˬ chehˇ leh naˍ, awˬ pa teˇ g'uiˬ mehˆ nyiˉ te k'awꞈ la leh naˍ, awˬ shaˉ hpuiˇ hpuiˇ te k'awꞈ la leh naˍ, ngaˬ e aꞈ chuˬ loˍ leh naˍ, ngaˬ e aꞈ boˆ nu piˇ-oˬ leh naˍ, ha lehˬ chehˇ leh naˍ, awˬ caˇ ve hpui lawˇ aꞈ zuhˇ zuhˇ juˇ juˇ te leh naˍ, chi hk'a peu-eˬ chi a shu nyi-a le k'oˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ lehˬ nyi-a ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi a taˍ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi, nawˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ, nawˬ hui ve laꞈ sheh hkui sheh, taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ, yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ pa lo nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Laˇ huˍ ve ngaˬ hui hk'aˬ Singapore hk'aw kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ le. Awˬ pa teˇ gaˬ awˬ yaˇ nyiˇ gaˬ mehˍ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ pawˆ-oˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ te ve taˇ heꞈ chi oˇ hk'e k'ai law. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ pa teˇ g'aˇ le le, ngaˬ haꞈ mehˆ ngaˬ yaˇ nyi chehˇ law, ngaˬ haꞈ mehˆ ngaˬ miˇ ma teˇ g'uiˬ nyi chehˇ law, ngaˬ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ nyi chehˇ law, a pa-oˬ, hteˇ duˇ chi veuꞈ k'oˆ ma nuˬ jaˇ-oˬ, a pa-oˬ, aˉ poꞈ chi, a pa-oˬ, chi hk'e k'ai ciˉ k'awꞈ te-a sheˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'uiˬ, a shu ve awˬ pa yaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi sha leh daꞈ jaˇ ve tiˉ te hpuiˉ gaˇ jaˇ ve, oˇ te na po toˇ shu sha jaˇ haw jaˇ k'oˆ ve chi taˇ k'oˆ piˇ-a sheˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ pa chi awˬ kiˇ daꞈ daꞈ te leh chehˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'uiˬ ve taˇ heꞈ yaꞈ nyi a taˍ leh shaˍ tiꞈ k'awꞈ taˍ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ hui ve taˇ heꞈ chi ngaˬ hui yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi, yonˍ ve awˬ pa lo ngaˬ hkawꞈ g'aˇ awˬ lawn hkawꞈ g'aˇ te-a laˇ ve taˇ heꞈ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw cawˬ ve, nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ ve, yaꞈ sheh htaˇ huˉ-a ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh, yaˇ nehˬ hk'a hpehꞈ chehˇ-a ve awˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le, laˬ tuˬ ve awˬ nyi haˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh leh k'ai tcuh gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi-a nyi shaˍ. A sho-eˬ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, shiˉ nyi-a ce ka leh bon lawˬ chehˇ ve, chi ce a shu nyi hk'aˇ suh jaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ce ka leh awˬ yanˇ piˇ leh, choˬ kaˬ lo gaˬ la chehˇ a ve chi yonˍ ve, oˇ ve chi hk'aoˍ g'a mawˬ le. A sho-eˬ htaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw, shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ yonˍ mehˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve cawˬ a ve awˬ lawn kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, oˇ awˬ hkawꞈ chi hkawꞈ k'oˆ hk'a gaˬ, hk'a peu-eˬ chi a nyi neˉ chi hk'a dehꞈ yonˍ leh, haꞈ shaˉ taˍ leh teˇ shiˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, oˇ kaˬ lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ htaꞈ yuˬ laˬ paˍ Awˬ pa lonˉ hkawꞈ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ leuˆ tawˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ g'aˇ, Aˍbeˍlaˆ yoˬ. Aˍbeˍlaˆ lehˬ, co kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ zuhꞈ a leh yaꞈ hk'aˇ, Aˍbeˍlaˆ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Aˍbeˍlaˆ lehˬ suh peuˬ ve htawˇ tawˇ yaw chehˇ sheˍ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ ponˬ leuˉ leh, hk'a dehꞈ daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ aꞈ taˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ muiˬ caˇ ve taˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ kuiˬ awˬ hk'aw, awˬ viˉ awˬ nyi taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ taˇ laˇ ve Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ aꞈ G'uiˬsha chi haꞈ yuˬ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hkawˇ na leh suh paˍ lehˬ Aˍbeˍlaˆ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi, suh peuˬ ve htawˇ tawˇ yaw chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Laˇhuˍ paˍ awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui suh peuˬ htawˇ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui teꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ maˇ ponˬ leuˉ leh hk'a dehꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ hk'awꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Suh peuˬ ve htawˇ tawˇ yaw chehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ chi a yeˇ uiˍ a lawˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Eˇnawˆ yoˬ. Eˇnawˆ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yuˬ taˆ e ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, yonˍ ve maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ ca ve chaw hui htaꞈ awˬ bon piˇ maˇ k'oˆ, yawˇ yonˍ ve yoˬ ceˇ. Eˇnawˆ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve ngaˇ nyiˇ chi teˇ awˬ hk'aw yawˇ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ law chi suh suh maˇ mawˬ. Yawˇ lehˬ, a shaꞈ hkawꞈ chi ngaˇ hk'awꞈ gaˬ leh yehˬ k'a ca leh, yaˇ paˍ Maˍtuˇseˍlaˆ paw htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi yawˇ shiˍ la law. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paw la htaˇ, G'uiˬsha shiˍ la ve chi, G'uiˬsha oˇ ve geh hk'aˬ hk'e taw taw awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ e jaˇ le k'o, shehˆ ha hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh te toˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, shehˆ ha hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh le te te toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a biˇ g'a leh, G'uiˬsha piˇ ve paw sha ve kaꞈ hk'a cawehˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ mawˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo tuˍ hpfuh maˇ cawˬ ve kaꞈ, Eˇnawˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh lo te toˇ puiˉ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ lehˬ yonˍ ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yonˍ ve htaꞈ pa taw gaˬ la ve chi teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ tuˬ ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, shehˆ ha leh hkawꞈ chi ngaˇ hk'awꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a bvuhˆ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Eˇnawˆ te maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ maˇ shiˍ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Eˇnawˆ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pa lonˉ teˇ g'uiˬ-oˬ, a sho-eˬ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi ve shehˆ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ ceˇ. K'awˇ naˍ liꞈ, 12 naˍ liꞈ, shehˆ naˍ liꞈ, awˇ naˍ liꞈ, awˬ bon te leh chi hk'awꞈ a ciˉ ce ka leh bon lawˬ a nyi a nyi. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ pon htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ bon g'a leh naˍ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ g'a teꞈ puiˉ leh, neˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw k'awꞈ hto daꞈ a nyi a k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ hpeˆ dawˇ ve heuˬ jaˇ-oˬ. Nawˬ hui hpeˆ dawˇ chehˇ ve, ca caˍ ca taw laˇ chehˇ ve geh, G'uiˬsha nawˬ hui geh lo chehˇ leh bon lawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lawˬ lawˬ a htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a tuˬ leh naˍ, Eˇnawˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha geh te toˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Noˉaꞈ yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hto piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yan ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ, yawˇ haw loꞈ k'oˍ te ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Noˉaꞈ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ ponˬ leuˉ, maˇ hpehꞈ laˇ sheˍ mehˍ k'oˆ leh shu k'oˆ leh g'uiˬ guiˇ kaꞈ, yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te caˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw, Noˉaꞈ geh lo cawˬ ve taˇ heꞈ shehˆ maˍ cawˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw, nyi ma teˇ ma hteˇ ve cawˇ ve chaw leh, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ gu te puiˉ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ meh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ kaˍ lehˉ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shiˍ k'ai g'a ve, haꞈ shaˉ g'a ve, caˍ taw laˇ g'a ve, cuˇ yiˍ piˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve, daꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ Noˉaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ Aˍbraˍhanˍ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˇ kuiˬ lo yawˇ hui g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve yoˬ ceˇ. Aˍbraˍhanˍ chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi gaˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon suh-a kaꞈ, nyi nehˉ ve awˬ to suh-a kaꞈ, co ha chi k'ai kuiˬ cawˬ mehˍ k'oˆ ve, oˇ hk'e htaˇ hk'a gaˬ yonˍ-a ve chaw teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ chi chi hk'e taw taw yonˍ-a ve chi yawˇ hk'aoˍ te leh laˬ le k'oˆ leh, ngaˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ ja nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aoˍ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, teˇ te leh shehˆ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ chi hk'e taw taw yonˍ g'a ve chi G'uiˬsha leh naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpaw maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ cawˬ law. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, bon naꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le chi teˇ hkui mui taˍ ve ngaˬ hui g'aw-a nyi-a. Naˍ baꞈ teˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ leh, nawˬ htaꞈ hkui ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkui piˇ tuˬ yoˬ. Awˇ, nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ geh lo sheˉ lai lawꞈ lawꞈ ve, chaw yaˇ k'aꞈ ca yuˬ, hiˉ yuˬ maˇ g'a ve, hpu piˇ leh k'aꞈ ca vuiˬ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ceh tiˉ yawˇ htaꞈ piˇ-a ve awˬ bon chi awˇ ceuˬ hk'a dehꞈ cawˬ-a ve law. Ngaˬ k'a yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw hk'a mui-a ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ ve awˬ bon g'a tcuh gaˇ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw ceuˬ yaˇ ehˉ htaꞈ uiˍ la leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa k'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Awˬ lawn k'o, choˬ kaˬ lo nyi nyi sheˍ awˉ lawˉ pui teˇ maˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tuˬ, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu geh G'uiˬsha chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ keu taˍ le k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ geh chaw k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ yawˇ chi hk'a dehꞈ keu-a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'a gaˬ hk'aˬ nyi ma a loˍ te leh, hpiˇ hpoˆ sheˍ hpoˆ ve taˇ te-o k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh-a tehꞈ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ bon aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui paw teh-a ve yaˇ teˇ g'uiˬ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi a loˍ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ ceˇ. Awˬ meh haꞈ shaˉ tuˬ loˍ-a law. A yeˇ uiˍ jaˇ ve mawˇ hpu shi mawˇ jeˬ nyi nehˉ ta k'oˍ lonˉ hk'aw keu leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve hpu htawnˍ hk'aw keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ meh chi haꞈ shaˉ miˬ maˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai law le. Awˬ meh lehˬ luˬ-a laˇ k'o lehˬ, chaw awˬ to hk'aˬ ma awˬ kiˉ shawˍ leh te-a kaꞈ, awˬ, yawˇ hk'e ceh ve yoˬ nehˬ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ ma tu huˉ-a laˇ kaꞈ yawˇ lehˬ chi hk'e law ceh k'oˆ tuˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ bon naꞈ laˇ ve, shu-a awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-a ve, tanˇ piˇ luˬ piˇ-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, awˬ meh G'uiˬsha chi chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ meh chi a yeˇ uiˍ jaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ htaꞈ hkui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkui piˇ tuˬ yoˬ. Heuˆ gaˇ jaˇ leh awˬ bon chi teˇ maˬ, chaw yaˇ chaw chaw k'awꞈ te daꞈ k'o, nyi k'awꞈ mehˆ naˆ leh suhˉ taˍ tiˉ peu-eˬ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ k'o, yawˇ aꞈ meh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve, ngaˬ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, shu liꞈ hpui piˇ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ shu htaꞈ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon te daꞈ maˇ g'a. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ tiˉ te g'a ve le. Ngaˬ kaꞈ chi ve heuˆ gaˇ k'oˆ ma le, ngaˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ taˇ hkui laˇ mehˍ, hkui k'o a ma te le, G'uiˬsha k'awꞈ hkui piˇ-a k'oˆ ve, ngaꞈ piˇ laˇ naˍ maˇ piˇ laˇ ca k'oˆ va g'a. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo Aˍbraˍhanˍ haˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ piˇ ve mehˍ. Nawˬ a lehˬ taˇ hkui mehˍ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ taˇ ca te mehˍ, a ma te a shu k'awꞈ te la tuˬ law le, G'uiˬsha te-a ce. Awˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ehˉ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ k'oˆ leh kuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Aˍbraˍhanˍ-oˬ, dawˬ te-a ve chi k'o Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ k'o, yawˇ a cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ ve hk'a peu-eˬ chi biˇ la law. Hk'e k'o, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui-a ve taˍ uiˍ yawˇ yanˇ kuiˬ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'uiˬ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ nyi ma pui awˬ hk'aw lo Laˍzaˍruˆ mui-a law. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ a shu chehˇ-a law le k'o, Aˍbraˍhanˍ yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ yawˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ law mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˇ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ bon lawˬ-a veuˬ. Ngaˬ g'a teˇ g'aˇ lehˬ Iˉcaˆ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ. Iˉcaˆ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw Yaˍkoˆ leh Iˉsawˇ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a tuˬ ve awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ Iˉcaˆ teˇ g'aˇ chi bon naꞈ puiˉ jaˇ ve chaw, bon naꞈ puiˉ jaˇ mehˍ yawˇ teˇ g'aˇ. Bon naꞈ ve kaꞈ biˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ Yaˍkoˆ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve chi biˇ ve mehˍ. Ngaˬ yaˇ paˍ ve awˬ peꞈ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve tiꞈ mi ve awˬ peꞈ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma ve ciˬ g'uiˬ leh hkuiˇ jaˇ ve miˬguiˬ maˇ k'oˆ, ca shi ca hk'a leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, maˇ maˇ pehꞈ laˇ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ ceˬ te leh chaw ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ htaꞈ hkui ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ hkui piˇ leh, nawˬ htaꞈ bon naꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ yaˇ paˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ-a ve chi yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chi, awˬ bon chi hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma ve ciˬ g'uiˬ aꞈ taˍ leh miˬguiˬ aꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ chi ca nyi-a k'o, miˬ hkuiˇ maˇ daꞈ, ngaˬ hui hk'a shuˍ nawˉ-ehˍ ve suhˆ cehˬ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkoˆ lawˬ lawꞈ paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ, hkoˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ-a ve chehˇ kuiˬ awˬ ti chi bon naꞈ piˇ-a ve Iˉcaˆ pa taw, teˇ caˉ G'uiˬsha awˬ bon piˇ law. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui-a ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le-oˬ, bon naꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve yaˇ le, taˇ hkui piˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Liꞈ hiˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ piˇ-oˆ, yuˇ te ve kanˉ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon ga piˇ-oˆ. Manˇ chaw hkawˇ k'o, poˬ htoˆ bon naꞈ hkawˇ chi na sha jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi bon naꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ jaˇ chaw ceuˬ chi teˇ moˍ, chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ bon naꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ feu tuˬ loˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui chaw ceuˬ bvuhꞈ puiˉ caˇ tuˬ awˬ ceˬ te jaˇ-oˬ. Awˬ ceˬ te leh awˬ hk'e awˬ yeꞈ kuiˉ jaˇ-oˬ. Tawˇ cheˆ g'a tuˬ hk'aˬ g'a taˍ tuˬ le. Awˬ gui hk'aˬ hk'e te g'awˬ baˬ tuˬ le, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve chi, a shu mawˬ k'aw hk'aw tawˆ la tuˬ a yeˆ uiˍ le k'o, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ pa teˇ g'uiˬ, nawˬ hui ve bon naꞈ hkawˇ ngaˬ hui ve yaˇ awˬ hk'oˆ lo a yeˆ uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ Iˉcaˆ shaˍ tiꞈ piˇ-a laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ Yaˍkoˆ yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw suh la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ, Yoˇsehꞈ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ ve juˇ fuiˍ awˬ meuˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Mawˇ jaˇ-oˬ, heuˬ jaˇ-oˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ ca caˍ ca taw ve, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ g'a haꞈ shaˉ ve, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ g'a hpfuhˇ ve mehˉ ve yaˇ tuˬ, yaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ g'a te-a ve aˬ hpfuhˍ lo co zuhˬ jaˇ. Yawˇ ve awˬ pa Iˉcaˆ bon naꞈ aˉ piˇ ve, yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ jaˇ htaˇ, cuˇ yiˍ aꞈ k'awehꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve pa taw, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˍ geh hk'a dehꞈ g'a ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ leh yawˇ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ g'a taˍ ve chaw law. G'uiˬsha kaꞈ behˇ daꞈ leh g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma g'a piˇ-a le k'o, yawˇ ve pfuhˍ tcuhˉ chi jiˇ e sheˍ ve ceˇ. Teˇ naꞈ htaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ htaˇ, hteˇ-e te leh kuˇ kuˇ te k'ai g'a kaꞈ, kuˇ kuˇ te k'ai leh huˉ g'a tuˬ awˬ pon ve juˇ fuiˍ chi yawˇ awˬ pon toˬ la ve yoˬ. Juˇ fuiˍ maˇ htawˇ a k'o te daꞈ maˇ g'a ve hpehꞈ pa taw, juˇ fuiˍ lehˬ tu k'a mui k'a zuhꞈ k'a awˬ paˇ lo g'a tehꞈ pa taw, juˇ fuiˍ meuˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui-a leh, yawˇ ve a shaꞈ leh k'ai ve yoˬ. Oˇ ve maˇ gaˬ sheˍ htaˇ yawˇ aꞈ ma te le k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh tuˬ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ k'o chi hk'e chi hk'e k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ bon naꞈ piˇ-a leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ g'uiˬ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, Aˍbraˍhanˍ k'awˇ na liꞈ, Iˉcaˆ 12 na liꞈ, Yaˍkoˆ mvuhˇ hpeuꞈ paˆ shehˆ na liꞈ, awˇ na liꞈ, kanˉ te chehˇ htaˇ jiˇ baˬ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ chi hk'e taw taw daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ laˇ-oˆ. Iˉcaˆ htaꞈ paw sha jaˇ ve G'uiˬsha, cawˬ tcuh piˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon na laˇ-oˆ. Ngaˬ bon naꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ paˆ shehˆ na liꞈ, awˇ na liꞈ, Yaˍkoˆ htaꞈ chaw tcuh lonˉ hpehꞈ tcuh piˇ leh, Yaˍkoˆ htaꞈ paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ piˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e taw taw uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw cawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ chi g'a gaˇ jaˇ ve pa taw, a yeˇ yuˬ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a yeˇ uiˍ la peuˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve chaw ceuˬ lonˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh uiˍ la tuˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ ha g'oꞈ, awˬ ha g'aˇ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha leuˉ leh k'awꞈ chiˇ mvuh-a k'o, chi teˇ hkui shaˍ lonˉ hpiˇ liˇ moˍ teˇ caˉ te leh suh-e taˍ ve ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ hk'a chi leuˉ leh leuˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'uiˬ-oˬ, ngaˬ hui ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ leh piˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh piˇ g'a tuˬ, aꞈ kehˉ leuˉ leh ca caˇ g'a dawˬ k'o, nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ le k'oˆ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ leh, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ iˉ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ, ngaˬ lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ oˇ kaˬ lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ htaꞈ naˬ meuꞈ uiˍ naˆ tawˆ-e ve leh keu-a ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu oˇ ve teˇ hpaˍ g'euꞈ jawꞈ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ yaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, caˬ ti yaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ hk'a bvuhˆ g'a caˇ g'a dawˬ leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gawˬ leh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ leh, teˇ hk'awꞈ awˬ pon lawꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ k'awꞈ g'euꞈ jawꞈ ve pa taw, caˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yuˬ baˬ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kanˉ hk'a gu laˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ceˇ. Yaꞈ nyi nyi nehˉ caˬ maˇ ti, a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ ti, iˉ shiˍ cehˬ maˇ ti, ti paˍ ti-a naˉ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'oˆ ve chi kanˉ chi teˇ maˬ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, pehꞈ shaˍ ca hk'aˇ teˇ maˬ G'uiˬsha chi g'uˇ suhˍ awˬ k'awꞈ gu-a laˇ tuˬ, teˇ ceuˬ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ teˇ ceuˬ chi nawˬ awˬ pon lo-a laˇ tuˬ ve, oˇ hk'e ve awˬ bon chi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ ve G'uiˬsha lehˬ piˇ laˇ-a k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ leh bon lawˬ la chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'aꞈ meh ngaˬ hui lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ caˇ lawꞈ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ pehꞈ shaˍ maˇ loꞈ la-e pa taw jeˬ tcuhˉ taˍ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ gaˬ la-e pa taw te caˍ te taw ve awˬ hk'aw lo ha kuiˬ yehˬ k'a laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi tawˆ la ve mawˇ hk'eun mawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve, heuˆ-a mehˍ, hpehꞈ gaˇ mehˍ, vuiˬ-a mehˍ k'oˆ ve chi maˇ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ luˬ tiˍ jaˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hk'a deh gaˇ ve, ngaˬ hui hk'a pfuhˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ hui kuiˬ nyi naˍ paˇ shoˇ te leh ca ve hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va veuˬ. Nawˬ kanˉ te-a ve chi teˇ hk'awꞈ awˬ pon caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ awˬ leh meuˇ g'aw leh henˇ yuˬ-a gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve nyiˇ chi nyiˇ ka naˉ-e awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh nyi ma nehˬ leh taˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yawˆ yan ve chi, G'uiˬsha nyi ma nehˬ leh taˍ leh lawˬ hkawˉ ve chi, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ ca chehˇ ve pehꞈ shaˍ g'a hk'aˇ paw sha ve, ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'uiˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ, shehˆ ceuˬ chi teˇ geh nehˉ leh nehˉ leh gaˬ la tuˬ awˬ pon liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha lehˬ paw sha ve awˬ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ cawˬ tcuh piˇ-oˆ mehˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha cuˇ ve awˬ hk'aw k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ meh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ te puiˉ ve awˬ pa lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo k'awꞈ caˉ leh cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ leh hpehˇ-a veuˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ piˇ-a laˇ ve awˬ pon bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ. Leuˉ leh bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw chi teˇ hkui mui taˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ nawˬ haꞈ yuˬ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ yawˇ hui geh lo chehˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi dawˇ sha ve hpawˇ lo k'awꞈ gaˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ piˇ. Kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'a geh teˇ geh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ca g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ cawˬ tcuh piˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Chi teˇ yanˇ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ leh, neˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˍ hawˉ teˇ geh lawˬ hkawˇ chi aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ.